Insung Maicham, August tarik 21. A thupi: Pianthakna. Changtel: Johan bung 3 chang 3. Jesu'n a dawnhu a, Ti takzet in ka hil la hi, mi chung lam ah kipat a pianthak lo chun Pathian gam mu thei pua'n a, a ti. Zia Bible châng ah piangthak ti hi Greek pau ah anothen tina ahi. Zia umzia chuam chuam a nei a, chung lam a ti lah a masapen, non, a thak, kit tite hi ahi. Nikodem in non ti hin a hetthiam tuak a, Jesu'n vang chung lam ah kipat la pianthak ding ahi, Pathian hin ahiloleh cha la hi ding ahi, ti a gen zaw ahi. Piangthak ding ah gitlo masak phot a poimaw diak pua, pianthak ni leh tha hiat hi a poimaw pen le ahi puai. Khenkhat chu nu leh pate'n Pathian thu ah hoi tak ah a la etkolna nuai ah khanglian, Sunday school hoi tak ah kai, nasêmtu pha tak hi ta, piangthak ni leh tha gen ding le neilo a um ua, a naupan lai ua pat ginna lampi ah khanglian piting tate ahiu. Zia chu chung lam ah pat piandan lampi khat ahi. Zia gual ah gingtu piting a mat ding ah chun sungkuan tinte hin pan i lâk sêm sêm ding uh a poimaw ma ma hi. Zia gual ma chun gitlo lampi ah la zawt tate, Pathian thu ah kaihuaitu ding neilote chuleh kaihuaina pha tak nuai ah khanglian maleh lampi chuam ah pêtmang tate le a um tho ua. Ziate zosia chule Pathian lungsiatna leh hukdamna chun a huap vek ziakin, Pathian chu lampi chuam chuam in a hun tuak sek ua, chung lam ah pat a piang Pathian hin ahi sek ui. I pianthak dan uh hi a poimaw pen ahi pua. A poimaw pen zawk chu thagau ah i pian ua, i thi tiang ua Pathian â ding ah ginum tak ah i um uh hi ahi.